Llakikus tiyanaysta. Yanasuy Sixto, ima ma kunan, ima cuentollataq cuentay. Chay ninas karani. Claro, amu. Claro. Bueno, cuentot nispami, umay amuchiankim kunan, ajá. Chakisituniyoq ima kanman. Allqochachkan ma. Chay nima kanman, hombre. Mana, hombre. Bueno, kay cuento nispaqa wañoq Mendota yuyachiankish. Pitaq kara chay wañoq Mendo? Bueno, qamkuna mana reqsinkish. Wañoq Mendo kasakara chaqay Figueroamanta. Ah, bueno, cuentay igual ya. Wañoq Mendo kasakara ñawin chulla. Chayna cuentawaq kara Vichi Salto. Y bueno, chayna tiyasakaranku suk punchaw, ka kunan tiyay chayna, nina patap muyulla. Ari. Chirimanta. Ari, chiripukutin. Yachanki ya, matet upias ina ma. Y bueno, chay tiyaptinkuna suk mana chusaqa, suk nipusqa: Mendo, imaqtaq ñawiyki chulla kan? Qaya ma tapunanpaqqa. Ari ya. Y chayman nipusqa: y bueno, na yachananki, rini ya willasoq, imaqchus ñawiy chulla kaq, nis qallarisqa. Y bueno, nipusqa, noqa suk punchaw lloqserani sachaman, caballuyta ensillas. Apeq karani suk caballo ancha alli qatinapaqqa. Y bueno, chayna risqaypi suk sachata yaykus chaqlanman risqaypi lloqsis, chaqayna karup qarani vacayta, nisqa, tarerani. Chinkachisa karunay. Ari, ruwasakara watasta nina na. Ah, chayllap, bueno, qasakara ma vaca sayat. Chayllap uraykusakara, caballun sumaq cinchanta sipuchipus, y lasunta sorqos, armadat ruwas, lloqas, lloqsisakara, kunan atispa qeshpipay, supay wan, nispa. Ari ya, y lloqsisakara qatis, wawqe, na qayllanchas apasakara, na apasqampi na qayllanchas, nachu tirupuni, nachu mana risakara na. Na chayna riti na tirupunas, ka vaca salteadora, nisakara Mendo, ri suk vinal sirisakara, medio yaqa allpakama urmas. Saanta cruzaq rin. Cha ukunta. Ukunta ri vaca risakara y pa caballunta cheqaman pusanasakara chaqlan, vinal wasaman muyupus toqllanas tinkus ma. Caballo sonqochaq ra, wawqesitu, icha vaca rera, cha ukullat vinal ukut pusasakara, wawqe. Chay machkutera. Chay mana, kunkam sirispa risakara. Chaqlawan ris, chaqnitalla ris, wawqe, na nachu tirupuni, nachu mana risakara. Apasqam tirupusakara. Toqllaq rin. Y chaypeqa ari, waqrasnim churapusakara ni nigrim mani tinkuchipus, wawqe. Qasi chaqa lasu tukukoq ris vaca chupan cerillo ina ri sayakusakara. Y qaparisqa supay apachkaqta. Vaca bagualari unay puri sachasta. Y caballunta payman uyanta ruwas sayay puchukas. Qaptin nisakara, cuentap kaypte yaar sutuachkasakara ancha ashka. Waqtakorachari. Sayakuchkay. Chayna maskanakuyta qallarisakara, imamanta sutuan kay yaarqa nis. Y chayna ris cuentap kayptan chay ishkay ñawisninmanta suk lawan chusapusakara macha. Toqyapusakara. Chayllapi wasaman risakara chaq rastrianakus. Lloqsisakara payqa si suni sunip tranquis. Ari ya, ichaqa maysh tumparani chayllap kasakara, nisakara. Ris cha maycha vinalta ukunta rerayku, vaca rera y noqa caballuntin. Chay vinal kichka puntitap ñaweqa karup karup qeshifrias tiyasakara riptiy. Chaypi kay manaraq chiriyaptin nis, utqallat apis chay ñawi utkuypi satinakorani, nisakara. Icha utqachakus saqrat satiptin ma chullat allichakuwasakara chayrayku. Sumaqtam llullapay. Bueno, pay chayta Vichi cuentarayku, pay llullaptin noqam llullani.